Mary a l'é lì, l'é lì ch'a speta un client bon. Un pròpi bon. Nen un ëd coj ch'as buto lì a discute tirand ël pressi come ij tocor da beu. No, un gentilòm, magara nen tant giovo, coj ch'as avzin-o fasend un cit inchin, a-j ciamo l'ora e a speto ch'a sia chila a dije: "Andoma, l'é ambelessì a doi pass." L'han un bel dì, ma an fond na dòna ëd vita a l'é 'dcò chila fomna come j'àutre, anche se cole ch'a-j diso dòne oneste l'amor lo fan nen certo për mesté. Eh sì, l'é pròpi un brut mesté e a l'é sernusslo chila, ma un pòch ëd deuit l'é nen n'afé ch'a guasta. Mary a l'é lì, a fuma e a speta un client bon. Un pròpi bon. Nen un giovnass ëd coj ch'a fiaco j'òss, a crijo fòrt e peui quand ch'as na van a sbato l'uss e a coro giù dle scale. No, un gentilòm, magara nen tant giovo. Coj che sla pòrta a ciamo: "A l'é përmess?" E peui ancó a-j fan ij compliment për la mobilia, për l'aredament. Un gentilòm ëd coj che un bel moment a-j lasso ij sòld dobià sota un centrin, ma con na grassia ch'a peul nen ofende. E prima ëd seurte a-j baso anche la man e a diso ch'a son stàit pròpi content e che sens'àutr a torneran ancora. Mary a lo sa che lòn a l'é nen vera, ma a son citësse che a chila a-j fan piasì.